لو جی، فائنل اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں ڈڈیال سٹی۔ بہت ہی پیاریاں اینکاں لائیاں ہوئیاں جی پاپے۔ اے ریٹ جیہڑے پونڈاں وچ ہے، روپیاں وچ ہے؟ اے 1500، 2000، 1000 ہے۔ نہیں، اگر تساں خریدنے سا اچھنا تاں جے بھائی صاحب پونڈ بائی تا اچھو۔ اے پاپا اور جائی رہے جی، انہاں کوئی سامان آندا ہے جی۔ سیخ کباب، برگر، گرم چنیاں، کچن سبزی تازے تازے۔ فل تیار ہے اس ویلے جامن۔ کہہ ریٹ چلی رہیا ہے؟ جامن دا اج کل 500 روپیہ، 600 روپیہ ریٹ چلدا پیا ہے۔ انڈین لہنگا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پیارا لہنگا ہے۔ دلہن وی اے لہنگا لاسی ہے تے واقعی او آخسی ہے کہ لہنگا اساں لایا۔ اینٹیک لہنگا ٹیل آلا بنوایا، تقریباً او 375000 وچ تیار ہویا۔ اس نا مٹیریل مہنگا سی، باہروں بنوایا، منگایا، فیر تقریباً ڈیڑھ دو مہینے چ جائی تیار ہویا او لہنگا۔ اک لہنگا 2-3 مہینے وچ تیار ہویا؟ 2-3 مہینے چ تیار ہویا او۔ فیر جیہڑا آرڈر کیندا سی، انہیں خوشی نال جیہڑا نا 425000 دتا، انہیں خوشی نال دتا اپنی، بھئی واقعی خان جی، تساں سیم چیز اساں تیار کری دتی۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت فیر حاضر ہاں جی ہک نویں ویڈیو کنی۔ تے اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گرائیں نے کھیتاں وچ۔ روز بارشاں ہونے نی وجہ سوں کھیت وی سبز ہوئے وے۔ گاہ انہاں اچ مولیا تے مال ڈنگر بڑے بڑے دوروں اچھنا آ اتھا آڑیاں پر تے باڑیاں پر گاہ کھانے واسطے۔ او پار باڑیاں سوں چیک کری رہے سو، گائیاں چرا کری رہیاں۔ تے اگے ایہہ ڈنگر جانے سن ڈیمے پر چرا کرنے واسطے، کیاں کہ ڈیم وی نیڑا لگا ہوا ہے، او وی اوپر چڑھی رہیا، او اے پار نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ ڈیمے پر ہک تے پانی لبھی جانا ہے اور دوسرا اتھا گاہ کافی زیادہ سی ہے۔ ہن تے مالا ڈنگرے کی اتھا جانے نی ضرورت ہی کون پینی ہے۔ صبح نے ٹائم ہوئی سی ہے بارش، اس ویلے دا دل کیتا سی ہے کہ فون کڈاں تے ویڈیو بنائی کناں، پر بارشاں اساں موقع ہی نہیں دتا ہے، دستی نمبل ہوئی گیا تے بارش اڈری گئی ہے۔ بارش ہونے نی وجہ سوں زمین وی کافی زیادہ نرم ہوئی گئی ہے۔ اگے تک بوٹیاں پٹیاں، انہیں پٹی تے سٹیا ہے، تے کچھ بوٹیاں جا رہی گئیاں، انہاں وی بندہ پٹی سکنا ہن ایزیلی، کیونکہ اے ہن زمین بالکل ہی نرم ہوئی گئی ہے۔ اے بوٹی پٹنی چاہی نی ہے، کیونکہ جیہڑا بندہ جانور اس نے کولوں لنگنا ہونا، اے اسی کمے نے کون چھوڑنے۔ اے بوٹی لائی ہونی ہے بیماری۔ تے باقی گئے بکریاں اتھا کری رہیاں سن چرا، لنگ کھائی رہیاں سن۔ اے ہن نٹھیاں آیاں، نیچے گیاں آیاں، ہن ہور کوئی بوٹی کھاسن۔ بکریاں نا تساں پتہ ہی ہے نا کہ او طرح طرح دیاں بوٹیاں کھانیاں آیاں، اور ہر چیزا پر انہاں منہ مارنا لازمی ہونا ہے، چاہے اسی کھان چاہے نہ کھان۔ باقی اس ویلے موسم بالکل صاف ستھرا ہویا، بارشاں نی وجہ سوں کوئی دھوڑ کھوکل کونی ہے آسماناں وچ۔ رات ہونے نی دیر ہے تے دوبارہ بارش آئی جاسی ہے۔ موسم نا کوئی پتہ نہیں چلنا کہڑے لے ایسی ہے تے کہڑے لے جاسی ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ اتھوں اساں کی گراں بہت ہی پیارا نظر آئی رہیا جی، اور صحیح صاف ستھرا نظر آئی رہیا بارشاں سوں بعد، کیونکہ بارش نی وجہ سوں گراں صحیح دھون گیا، کوئی گندا نہیں ہے، صحیح صاف ستھرا ہویا وا۔ اگے اے ہونا سی کہ دھوڑ کھوکل اپر گئی ہونی سی۔ گراں اساں کی صحیح نظر نہیں سی اچھنا، اج تاں میں صحیح اساں کی نظر آئی رہیا جی۔ شیشے نی طرح اساں کی نظر آئی رہیا۔ باقی آ تاں ہے موٹر سائیکل۔ موٹر سائیکل بینے اور چیک کرنے کہ موٹر سائیکل اج اساں کی کدھر جلنا ہے۔ فائنلی اساں موٹر سائیکل پر بیٹھے ہاں تے اے اساں کنی آیا ڈڈیال نی طرف۔ کھیری نے جنگلاں سوں اساں اس ویلے جائی رہے ہاں۔ تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ سارا ویو اس سبزے نا ہے۔ واہ جی واہ۔ جنگلے وچوں نکلتی ہے روڈ، اور اس روڈ اور اے ٹریفک جیہڑی جانی پئی ہے۔ ویو ہے نا، او ماشاءاللہ اپنا ہی ہے۔ کیا ہی خوبصورت سین ہے جی، کیا ہی خوبصورت سین ہے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ لو جی، فائنل اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں ڈڈیال سٹی۔ جیسے ہی ڈڈیال اساں آئے آں، ڈڈیال نی صورت حال اساں چیک کیتی ہے۔ ڈڈیال وچ رش نہ ہونے نے برابر ہے، تے میں وی آخنا میں اسے طرح ہی آئی گیا۔ اس تو تے میں گھر ہی ٹھیک ساں۔ اس تو تے ساڑے خادم آباد بازار وچ رش زیادہ ہونا، جا اتھا ڈڈیال شہر وچ رش ہے۔ میں ہن آخنا کہ ڈڈیال شہرے کہہ جاں۔ اتھے ہی واپس ہوئی جلنے آں جی گھر آلی سائیڈ۔ گھر جا رش ہے نا، او نہ ہونے نے برابر ہے۔ اکی دکی اساں کی عوام نظر آئی رہی ہے، او وی اساں کی دیسی عوام نظر آئی رہی ہے، یوکے آلی عوام اساں کی کون نظر آئی رہی ہے۔ اے پاپا اور جائی رہے جی، انہاں کوئی سامان آندا ہے جی۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، ڈڈیال بازاراں نیاں رونقاں، کمال نیاں رونقاں جی، کمال نیاں رونقاں۔ اس جا اساں آئے آں، اتھا اساں کی کوئی ڈڈیال شہر وچ رش نظر آئی رہیا۔ اتھوں عوام کوئی جائی رہی ہے جی اگے پچھے۔ میں آخنا اتھا وی واقعی رش ہے۔ ہر جگہ صورت حال جیہڑی ہے نا، او ڈفرنٹ ہے، سیم سیم نہیں ہے۔ فرق ہے جی، اس تو تھوڑے اگے چلے جاؤ، اتھا رش گھٹ ہوسی ہے۔ ایسا آئی جاؤ تے اتھا رش زیادہ ہوسی ہے۔ کچھ پاپے دکاناں چ بیٹھے ہوئے سی لائی تے، کچھ پاپے بیٹھے ہوئے روڈاں پر۔ اج بڑے خوش لگنے ہوئے۔ بس آج موسم پیارا ہے۔ موسم پیارا ہے یا عوام اج شاپنگ چنگی کیتی ہے؟ شاپنگ تو نہیں کیا، لیکن موسم صحیح ہے۔ اچھا، موسم نی وجہ سے خوش ہے جی۔ میں سمجھا بکری نہ زیادہ ہوئی ہے، تاں خوش ہے۔ پیاریاں پیاریاں اینکاں لائیاں ہویاں۔ اے ریٹ جیہڑے پونڈاں وچ ہے، روپیاں وچ ہے؟ اے 1500، 2000، 1000 ہے، 500، 300۔ نیند کے 10 پونڈ سو جے بھائی بائی دے اچھو جی ڈڈیال، اگر اینکاں کنی آئی آتا ہے۔ ایسا کہ نہ نیٹ والا ہے، کہہ 3000 روپے۔ کہڑی نیٹ والی؟ اے نیٹ والی لگیاں ہونیاں۔ شاہ رخ خان ہی لانا وا۔ ہائے ہائے۔ لائی نا تو میں ڈون ہی لگنا وا۔ شاہ رخ خان والی اینک نہیں ہے، شاہ رخ خان والی نکچا ہے۔ جس کو صحیح چین ہی ہونا۔ ڈڈیال فیشن سٹی نے بالکل نال پاپا اور بیٹھے ہونے۔ اے تساں کی اینکاں وی دسن، ٹوپیاں وی دسن، شرٹاں وی دسن، تے ہور کیا کیا ہے جی؟ سب کچھ ہے۔ سب کچھ ہے یار۔ ہور کتا جانے نی ضرورت ہی نہیں پین کی ہے۔ پاپے کول ہر قسم نی ورائٹی موجود ہے۔ جیہڑی تساں کی نہ چاہی نی ہوسی نا، او وی پاپا تساں کی دئی تے بھیجسن۔ بہت ہی پیاریاں اینکاں لائیاں ہوئیاں جی پاپے۔ نہیں، اگر تساں خریدنے سا اچھنا تاں جے بھائی صاحب پونڈ بائی تا اچھو۔ ویسے اساں ڈڈیال سٹی نہیں اچھنا جی، زیادہ اساں ڈڈیال آئے ہو اور ساڑے کھیسے روپیے پے ہون تاں فیر روپیے نی شاپنگ نہیں نہ ہونی۔ شاپنگ جیہڑی ہوسی ہے، او پونڈاں وچ ہی ہوسی ہے۔ کاروبار کیسا جائی رہیا ہے؟ شکر اللہ کا، صحیح ہے۔ کیونکہ میں بازار میں دیکھ رہا ہوں، رش نہ ہونے کے برابر ہے۔ بالکل ہے، رش تو نہیں ہے۔ برٹش آئے ہیں کہ نہیں؟ برٹش تھوڑے بہت آیا۔ تھوڑے بہت آئے ہیں۔ تھوڑے بہت آیا۔ آگے چھٹیاں ہونے والی ہیں۔ انشاءاللہ۔ 2 ویک کے بعد۔ رش ہوسی نا۔ فیر رش ہوسی۔ فیر انہاں اینکاں نے ریٹ ڈبل ہوسن یا ایہا ہی ہوسن؟ نہ، سنگل ہوسی۔ سنگل ہوسی ہے۔ تے اج سب زیادہ ہی رش ہونا نا، چیزاں نے ریٹ وی چڑھ جانے ہیں۔ نہ، نہیں چڑھنے، او ریٹ ہوسی، پرانا ریٹ۔ کیونکہ مہنگائی وی ہوئی جانی نا کئی دفعہ۔ عوام اکی دکی آئی رہی ہے، جنہاں کی ضرورت ہے چیزاں نی، او تاں آئی رہی ہے، جنہاں کی ضرورت نہیں نا، او گھر بیٹھے آرام ہی کری رہے۔ ڈڈیال نی مشہور شخصیت۔ کباب، سموسے، گرم چنیاں۔ سر ٹھیک ہے؟ شکر اللہ کا۔ کیا نام ہے ہمارے چاچے نا؟ جاوید اقبال۔ کتنے ٹائم سے تساں اتھا ڈڈیال؟ 25 سال تو میرا مطلب ہے۔ 25 سال سوں اتھا ہی سا ڈڈیال اچ؟ اتھے ہی۔ آج کل سب بڑے وائرل ہوئے ہوئے ہیں۔ اچھا۔ ہاں، ٹک ٹاک تے، یوٹیوب تے، فیس بک تے۔ بس بچے خوش ہوئے ہوندے نے، لائی چھوڑدے نے۔ بولو نا جیسا اپنا بولنے ہونے ہو۔ سموسے، کباب، برگر، گرم چنیاں، چکن سبزی تازے تازے۔ چکن سبزی تازے تازے۔ تازے۔ اے گرم چنیاں ہے کیا؟ چٹنی میرا مطلب ہے۔ چٹنی کی سونے گرم چنیاں۔ کتنا ک بل کماندے ہو تساں؟ اے چاچا تکڑے والیاں اوپر جے تکسن نا جتنے زیادہ، اے بل اتنا زیادہ بنسی ہے۔ ہاں، بجلی استعمال کرو جتنی، اتنا بل زیادہ ہے، اس طرح بھی ہے۔ میرا آپ ہی سارا ہضمہ کریے، وہ جان تے کوئی دیو وی نہ وچوں تے کوئی فائدہ وی ہووے۔ انشاءاللہ چاچا ہونی خدمت ہوسی ہے۔ چاچا سو بس اس طرح اچھنے رہ گو ساڑے سامنے۔ نہیں، اساں تے روز اتھے ہیں نا، بلا ناغہ اتھے ہیں۔ اساں نہ ہونے اتھے، مسئلہ اے ہے نا، اساں چینج ہونے رہنے آں۔ نہیں، اساں تے روز بازار دے وچ آں نا، صبح 9 تے ٹر کے شاماں جان دی کر۔ تے صبح سورج چاہی تے اچھنے ہو تے لینے وے، صبح بعد جانے ہوئے۔ ہاں۔ عوام نی بھرپور خدمت کری رہے ہیں۔ کرنی ہوندی ہے عوام دی سیوا۔ سو عوام نی سیوا کرنے ہو نا، بھرپور سیوا کرنے ہو، تو سو ہمارے لیے ہن سودے مکائے ہوئے، نیڑا ہی لائے ہوئے۔ یا تے نا میں ہن سارا کچھ تے مینوں پتہ ہے۔ پہلا نہیں سی مینوں پتہ، ہن تھوڑے ٹائم دا پتہ لگا۔ سیانے ہوئی گئے ہو نا سویں۔ بتھیرا مال کماندے ہو جڑے موبائل لے کے پھردے ہو۔ ایڈا بھی بتھیرا کونی ہے۔ اتھا بھی دوڑنا پینا، بھجنا پینا، نسنا پینا تے پھر ہونا ہے۔ ڈڈیال شہر وچ رونقاں لگی رہیاں آہستہ آہستہ۔ جو جو شام دا ٹائم ہونا پیا نا، عوام نکلی رہی ہے شہراں نی جانب۔ باقی اساں کی ڈڈیال شہر وچ ایک نواں فروٹ نظر آیا سی، نواں پھل نظر آیا سی۔ باقی پھل تاں اساں بہوں کھادے ہوسن، جس وچ سیب، کیلا، امب، انگور، ملوک اور کافی زیادہ ورائٹیاں ہوسن جڑیاں اساں کھادیاں ہوسن۔ انہاں دیہاڑیاں چ ڈڈیال شہر وچ ایک نویں ورائٹی آئی جی، نواں فروٹ آیا وا، تازہ تازہ فریش جامن۔ چاچو ہوراں اتھا جامن لایا ہویا۔ اے آلموسٹ اس ویلے فنش ہونا پیا۔ عوام اسی آئی رہی ہے، کنی رہی ہے تے انجوائے کری رہی ہے۔ ساڑا وی ارادہ بنتا سی اسی تکی دا ہے کھانے نا، تے میں جانیاں جانیاں چلو اے وی ٹیسٹ کرنے آں جی کہ جامن کیسا ہونا ہے۔ اس نی رنگت بہت ہی پیاری ہے جی، فل تیار ہے اس ویلے جامن۔ عوام آئی رہی ہے، کنی رہی ہے تے نال ہی انجوائے کری رہی ہے۔ جامن لایا ہونے؟ جی، جامن لایا ہے۔ کیا ریٹ چلی رہیا ہے؟ جامن دا اج کل 500 روپیہ، 600 روپیہ ریٹ چلدا پیا ہے۔ تے جامن بڑا وک رہیا ہے۔ تے جامن ہزار مرض دے اتے جڑا ہے نا، اے کم دیندا ہے۔ گولیاں، کیپسول چھڑا دیندا ہے۔ تے بڑیاں مرضاں واسطے وے، بلڈ پریشر، شوگر واسطے، معدے واسطے۔ ہن کافی مرضاں نے جڑیاں، دل دے وچ وال ہے تے او اے کراس کر کے کڈ دیندا ہے۔ مین کہ بیماریاں پر بھی کم کرنا ہے، ہاں۔ 100 بیماری تے کم کردا جے۔ اپنی زبان اسی کیا آخنے؟ اینوں جموں آندے نے۔ جموں آخنے؟ جموں۔ ساڑی سائیڈ اسی ڈھلے نہیں آخنے؟ ڈھلے آندے نے، کشمیر چ ڈھلے آندے نے، پنجاب دے وچ اینوں جموں آندے نے۔ جموں آخنے، جامنوں وی آخنے، جامن وی آخنے جی۔ سیزن تھوڑا جہا ہی ہونا ہے۔ اس طرح جہا سیزن ہونا ہے، او بارشاں والا ہی ہونا ہے۔ کتنے کلو بیچیا نے اج تک؟ کتنے کلو روز نا بیچی ہونے ہیں؟ اے نہیں کوئی بھی حساب، ایویں تاں نظر تے نہیں کریے۔ اے کتنا منگوانے ہو اس وقت تک؟ بچے ہی منگواندے نے تے پہلا کاروبار کردا رہیا میں، ہن بچے کردے نے، ماشاءاللہ جوان نے، شادی شدہ نے، نظام چلاندے نے، تے ہن گھروں وکھریاں ہون دا سسٹم انہاں شروع کیتا کہ سانوں بڈھے ویلے فیر کم کرنا شروع ہو گیا ہے۔ اے کہڑی جگہ سو اچھنا؟ 12 سال تو بعد میں کم کرن لگا جی۔ اچھا، اے کہڑی جگہ سو اچھنا؟ تے لاہور دے اتوں میں لے کے آنا۔ اچھا، لاہور سو اے اچھنا ہے جی، ماشاءاللہ۔ چاچا بھائی تے نال ہی پاپا کنی رہے تے کافی اساں چیک کری نے جو رش لگا ہوا جی، اے سارا جامنوں مانیاں لگا ہوا ہے۔ عوام بڑے بڑے دوروں آئی رہی ہے، جامن کنی رہی ہے، اور پاپا بھی لگے ہوئے، جامن انہاں لایا ہوا ہے۔ انہاں کول ہی کافی زیادہ رش ہے، تے عوام جامن کنی رہی ہے۔ تے اس جامن دا جو ٹیسٹ ہونا جی، ماشاءاللہ، او اپنا ہی ہونا ہے۔ ساریاں پھلاں فروٹاں سوں اے ایک ڈفرنٹ پھل فروٹ ہے۔ اس دا ٹیسٹ جڑا ہے نا، او اپنا ہی ہونا ہے۔ تساں اچھو ہے ڈڈیال سٹی وچ، بلکہ سارے بازاراں چ بھی جامن بکی رہیا، اس جیہا کھاؤ ہے تے مزے کنو ہے۔ کاظمی پلازے نے بالکل پار سامنے۔ اگے اساں جانے رہے ہاں برادر کلیکشن پر، فرسٹ فلور پر۔ اج اساں جانا نا، او جانا ہے بیسمنٹ وچ۔ انہاں نے ایک شاپ ہے اپر، تے ایک ہی شاپ نیچے ہے۔ اے تا نیچے شاپ ہے برادر کلیکشن۔ یہ سوٹ سارے شادیاں والے لگے ہوئے، مہندی تیل والے لگے ہوئے، برانڈڈ کپڑے لگے ہوئے، مہنگے کپڑے لگے ہوئے۔ ایک سو ایک خوبصورت سوٹ تساں کی اتھا ملسی آ جی۔ اتھوں تساں شاپ وچوں لیڈیز اور جینٹس دونوں سوٹ ملی سکنے ہیں۔ جینٹس والے سوٹ ادھر لگے ہوئے، لیڈیز والے سوٹ ادھر لگے ہوئے۔ ایک سو ایک خوبصورت اتھا سوٹ لگا ہوا ہے، سستے سو کنی تے مہنگے تک۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے جناب؟ ٹھیک ہو؟ اللہ دا شکر۔ اج اساں شاپ پر اساں آئے ہاں برادرز کلیکشن۔ جی۔ اگے اساں جانے ہونے ساں اپر۔ اج اساں آئے ہاں بیسمنٹ وچ۔ جی، جی۔ ناں دونوں سیم ہی ہے۔ جی۔ اے پارٹ 2 ہے، پارٹ 1 ہے، کیا؟ وہ اصل وچ گل اس طرح نی ہے، اوپر بھی ماڑی دکان ہے، وہ چھوٹا بھائی ہونا اتھے۔ وہ جڑی اے برادرز 1 ہے، وہ برادرز 2 ہے، وہ بعد وچ رکھی۔ اس نے ہوئی گیا تقریباً 10، 12 سال، تو اس نے دو ایک سال ہوئی گئے۔ ہاں، وہ برانچ بھی ساڑی ہے برادرز۔ اساں اس دکان چیک کری نا، بہت بڑی دکان ہے۔ جی، جی۔ تو اس دکان چوں کہڑے کہڑے سوٹ اساں کی ملی سکنے ہیں؟ جناب، اتھا تساں کی یعنی لیڈیز تو کنی نہ، چھوٹے بچی تو تے بچے تک ساری مکمل ورائٹی، 1 سال تو کنی نہ تقریباً مین سوٹ تک۔ اس تو علاوہ اس نے وچ اساں کول برائڈل سوٹ جڑے ہونے شادیاں نے، مکمل شادی نی ورائٹی تساں کی لبھی جاسی، یعنی جس نے وچ برائڈل سوٹ ہونے، فینسی لہنگے ہونے، شرارے ہونے، ساڑیاں ہونیاں، مطلب مکمل ورائٹی اساں کول دستیاب ہے۔ اج کل زیادہ کیڑا سوٹ چلی رہیا؟ اج کل بھائی جان گرمی ہے نا، گرمی نے مناسبت نال توکل نے سوٹ کافی زیادہ چلی رہے نا، اس طرح نے توکل نے لون وچ نے نویاں بکاں۔ اے بکاں والے سوٹ ہے۔ جی۔ تو انہاں نی پرائس کتھوں شروع ہونی ہے، کتھاں تک جانی ہے؟ جناب جڑے نا، اے ہن اے سوٹ نا تقریباً اے 9.5، 10 ہزار روپے تک رینج تک جانے نا۔ جی۔ تے اس تو علاوہ جڑے اے نا، اے 5 تو 6 ہزار نے درمیان۔ اس طرح نے ہر ریٹ والے اساں کول تساں کی لبھی جاسن۔ مطلب ہے برانڈاں نے کنی نا، لوکل تو کنی 3000 تو ساڑا سوٹ سٹارٹ ہونا، 2000 والا ریپلیکا بھی ہے، 2500، 3000۔ اس تو علاوہ اساں کول برانڈ نے کافی سوٹ جڑے مہنگے نا، مہنگے ماریا بی اس طرح نے برانڈاں نے 25000، 30000 تک بھی سوٹ تے لبھی جاسن۔ کپڑا کیڑا ہونا ہے؟ اس نے وچ ریشمی بھی آئی جانا، آرگنزا بھی آئی جانا، ویڈنگ ٹائپ ورائٹی ہونی نے۔ تے اس تو علاوہ میکسیاں ہونیاں، ساڑیاں ہونیاں، لہنگے ہونے، برائڈل لہنگے، لہنگے برائڈل جڑے نا 2 لکھ تک بھی لہنگا لبھی جائے۔ لہنگے اساں تکے، بہت مہنگے ہونے ہیں۔ لہنگا جناب، جڑا پاکستانی لہنگا ہے نا، وہ تقریباً اساں کول تساں کی لبھی جاسی 20000 نی رینج تو، 20000 تو لے کے تقریباً 2 لکھ تک۔ جڑے انڈین لہنگے ہونے، وہ فیر 1 لکھ تو کنی تے تقریباً 4.5 لکھ نا لہنگا اساں کول اویلیبل ہے۔ یہ بیک سائیڈ جڑے لگے ہوئے لہنگے سارے؟ نہیں، یہ سب فینسی فراکاں، میکسیاں، لہنگے اس سائیڈ لگے ہیں۔ اچھا، ادھر لگے ہوئے جی۔ یہ بیک سائیڈ پر فینسی فراکاں ہی ہیں۔ فینسی فراکاں، میکسیاں، اس قسم نیاں میکسیاں ہونیاں برائڈل، شادی پر چلنی ہے، برائڈل میکسیاں ہونیاں تقریباً اس طرح۔ اے ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، فینسی فراکاں۔ فینسی فراکاں ہونیاں، اور انشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت ہی پیاریاں ہیں جی۔ پیارا کلر ہے۔ پاؤچ ہونا نے۔ اے پاؤنڈ بانے واسطے، پیسے بانے واسطے۔ ہاں، پیسے بانے۔ ظاہر ہے، ہن بوٹی کتھوں سنبھالسی آ پیسے، او بٹوے اتھا بائی کنے۔ اے نا دوپٹہ ہونا نے۔ تے اے مکمل سیٹ اپ ہونا۔ اس نے چ تکو نا، اتھا کیمرہ مارو نا، مکمل کلر سکیم ہے اس نے۔ بیک سائیڈ سو چیک کری سکنے ہو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کلر چ اتھا فراکاں لگیاں ہوئیاں۔ کلر نا سیٹ ہونا نے۔ کنے، چھ چھ کلر ہونے؟ چھ چھ کلر نا سیٹ ہونا۔ اس نے تقریباً 22، 24 ڈیزائن اساں کول اویلیبل تساں کی لبھی جاسن، یعنی ڈیزائننگ مختلف ہوسی، ہر ڈیزائن وچ چھ چھ کلر نے۔ 22، 24 تساں کی سیٹ ملی سکنے، او ہر وچ تساں کی چھ کلراں وچ اے فراکاں ملی سکنیاں ہیں۔ ڈڈیال وچ ہمارے خیال سب سے بڑی دکان انہاں نی ہوسی ہے۔ تو باقی تساں اتھا چیک کری نا، جدھر تساں جاسو ہے نا، تو تساں کی ڈفرنٹ کلر وچ سوٹ ملسن۔ ٹو پیس نے جڑے گرمیاں چ لانے والے ہن، کیجول بھی ہن، پیچ والے بھی ہن۔ اس نے چ تساں کی مثال نے طور پر ہے، اے تکو نا، اے کیجول پیچ والا سوٹ ہے، جڑا ٹو پیس فراک روز مرے نے، یہ فینسی دے مطابق سمپل فینسی اس کے پیچز والا۔ پیارے کلر ہے جی۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، بہت ہی پیارے کلر۔ اس طرح نی ورائٹی ہاں، وہ اس طرح نے لانے۔ پسند کرنے پیچز والے۔ پیارے کلر۔ کیا پرائس ہے انہاں نی؟ اس نا سر، پرائس جڑی ہے نا، بہت ہی مناسب ہے، 3500 روپے اس نی پرائس نی۔ یہ سارے 3500 جی ہے؟ ٹو پیس۔ ٹو پیس۔ اس وچ مختلف نا، اے تقریباً 3000 نے بھی ہیں، 3500 بھی ہیں۔ اس تو علاوہ ایک ہے پرنٹ سوٹ ہے، سب کچھ چلے نا۔ یہ اساں انہاں پر آفر لائی ہوئی ہے، 2000 نا سوٹ ہے۔ اچھا۔ 2000 نا سوٹ ہے۔ کیونکہ آج کل انہاں پر انہاں آفر لائی ہے جی، 2000 نا۔ یہ 2000 نا ٹو پیس سوٹ ہے۔ اور انشاءاللہ برانڈاں نے کپڑے نی کلیم نی مکمل گارنٹی ہے۔ اس کپڑے نی گارنٹی بھی ہے؟ مکمل گارنٹی ہے۔ دھونے تو بعد اگر اس نا کلر ٹریا، خراب ہویا، کسی قسم نا مسئلہ ہے، واپس آنی نواں سوٹ سا کن جاؤ۔ انشاءاللہ بک ہے دستک، بالکل نیو بک آئی ہے۔ نیو بک آئی ہے جی، دستک وچ۔ ٹھیک ہے۔ کپڑا کیسا ہے اس میں؟ یہ ریشمی کپڑا ہونا، برائڈل، ایک پارٹی وائز، شادی یعنی ویڈنگ شیڈنگ وچ استعمال ہونا نا۔ تے اے تقریباً بہت ہی اچھی برانڈ ہے، رنگ شاہ جڑی ہے برانڈ بہت ہی کافی مشہور ہے، اس نی دستک نی بک ہے، لگژری بک نی، اچھی کوالٹی نی، شفون وچ بنیا۔ شفون وچ؟ اے وچ ایک کپڑا ارگنزا ہونا، وہ تھوڑا اکڑ والا ہونا۔ جی۔ جڑی شفون ہونی، یہ سافٹ کپڑا ہونا، جڑے ساڑے یو کے نے کسٹمر نے، ساڑے جڑیاں بھیناں یو کے وچ نے، وہ زیادہ شفون پسند کرنے۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی پیارے کلر اتھا لگے، پیارے پیارے سوٹ لگے ہوئے۔ نال بچیاں نے سوٹ بھی موجود ہے۔ یہ سارے سوٹ بچیاں والے، بچیاں نی ورائٹیاں گھٹ ہی لوکاں رکھنے، پر اتھا اساں کی بچیاں نی ورائٹی ملسی ہے۔ رکھیاں نا، 1 سال نی بچی تو کنے نا تقریباً 15 سال نی بچی تک فینسی میکسی۔ اور اس نا ریٹ بھی بڑا مناسب ہے، 3200 روپے ریٹ ہے اس نا۔ اساں شاپ وی اساں تکیا، ہر ایک ورائٹی ملی سکنی ہے۔ اکثر شاپاں چ ہونا ہے کہ ایک ورائٹی ہونی ہے، دوئی نہیں ہونی ہے۔ انڈین لہنگا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پیارا لہنگا ہے۔ دلہن وی اے لہنگا لاسی تو واقعی وہ آسی کہ لہنگا اساں لایا۔ اے اس نا اپر دوپٹہ ہے، بہت ہی پیارا ہے جی۔ اس نی پرائس کیا چلی رہی ہے؟ اس نا بھائی جان، 225000۔ اے رینٹ آلا ہے یا رینٹ سوں بغیر ہے؟ یہ رینٹ تو بغیر ہے، نیو لہنگا ہے۔ اچھا جی۔ رینٹ تے گھٹ ہونے نا، تقریباً 30000، 25000 رینٹ ہے۔ رینٹ والے بھی لہنگے ہے، وہ لہنگے نا، وہ اے لے۔ 2 لکھ والے بھی لہنگے بیچے۔ اے تقریباً 2.5 لکھ وچ تیار کرائے لہنگے، اے 2.75 لکھ وچ۔ ایک لہنگا میں اینٹیک لہنگا ٹیل والا بنوایا، تقریباً وہ 3 لکھ تے 75000 وچ تیار ہویا۔ 4 لاکھ وچ؟ تو وہ میں کسٹمر کی بایا، میں ایمانداری نی گل ہے، 3 لکھ 75 وچ اے تیار ہویا نا، اے بل نے جس جگہ بنوایا اے، کیونکہ وہ جڑا لہنگا انڈین انہاں انگلینڈ تو آندا سی، سیم وہ چیز۔ اس نا مٹیریل مہنگا سی، باہروں بنوایا، منگایا، پھر تقریباً ڈیڑھ دو مہینے وچ جائی تیار ہویا وہ لہنگا۔ ایک لہنگا دو تریاں مہینے وچ تیار ہویا؟ تریاں مہینے وچ تیار ہویا۔ وہ پھر جڑا آرڈر کیتا سی، انہیں خوشی نال جڑا نا 425000 دتا، انہیں خوشی نال دتا اپنے۔ واقعی خان جی تساں سیم چیز اساں کی تیار کری دتی۔ ساں آرڈراں وی بنائی تے دینے ہو؟ جی، جی، بالکل آرڈر۔ ساں ڈیزائن دسو تے آرڈراں وی تیار کرائی تے دینے ہو؟ بالکل، ڈیزائن جڑا کسٹمر منگنے نے اس نے مطابق وہی ڈیزائن تیار کری دینے۔ ساں شاپ پر سب سوں مہنگا سوٹ یا لہنگا ہی ہے یا اس تو بھی مہنگے آئے؟ نہیں، لہنگے سب تو ساڑے کول مہنگے نے، کیونکہ لہنگے نی جڑی ورائٹی ہے وہ مہنگی نے۔ اس تو علاوہ سوٹ اساں کول تقریباً میکسیاں نے، اساں کول 15000، 20000 نی رینج وچ۔ اور اس تو علاوہ اساں کول برائڈل سوٹ ماریا بی نے، اس ٹائم بک ختم ہوئی ہوئی اساں کول، اور آن لائن اساں منگائی دینے آں کسٹمر کی، 25000 تک بھی سوٹ ہے نے۔ بہت ہی خوبصورت سوٹ ہے جو ایک سوں ایک پیارا اتھا سوٹ لگا ہے ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا کلر ہے اور اس پر جو کم ہویا نا، وہ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے۔ خان صاحب، اس نی کیا پرائس ہے؟ اس نے سر 14000 روپے۔ تو بچیاں وچ اساں ہور کافی زیادہ اتھا ورائٹیاں چیک کری رہے ہیں۔ نہ صرف اوہے ورائٹیاں سن بچیاں وچ، ہور وی کافی زیادہ اتھا بچیاں وچ ورائٹی ہے جی، ماشاءاللہ۔ یہ سارا کاٹن وچ نے سارا۔ یہ سارا کاٹن وچ ہے؟ جی، جی، یہ سب کاٹن وچ لگی ہوئی ورائٹی۔ یہ ریشمی ورائٹی ہے، ویڈنگ نی۔ یہ اینٹیک، ہینڈ میڈ کم ہویا نے، چھوٹی بچی تو کنے نا 15 سالاں نی بچی تک سارے سائز آخری اینڈ تک ہے۔ جی اساں چیک کری رہے ہیں، بچیاں چ بھی بکاں چ سوٹ موجود ہے اور بڑیاں نے بھی سوٹ موجود ہے جی، 1 سال کنی تے 15 سال تک۔ اور یہ سارے مرداں نی ورائٹی ہے جی۔ اگر ساں کڑھائی وچ سوٹ لانے، او ساں کی اتھوں سوٹ ملسن، کلر ماشاءاللہ بہت ہی پیارے۔ اور اگر ساں ان سلتو سوٹ کننے، او ساں کی ملسن، سردیاں نے بھی ملسن، گرمیاں نے بھی ملسن، کالے سوں کنی تے چٹے سوٹاں تک۔ انہاں وچوں ساں کیڑا کیڑا برانڈ موجود ہے؟ اساں کول سر زیادہ گریس نا کپڑا آ، لاکھانی نا آ، گریس نا آ، اجمل نا آ۔ اس تو علاوہ جڑا اساں کول امپورٹڈ اٹالین کپڑا جس کی آنے، وہ بھی موجود نے۔ وہ ہونا تھوڑا موٹا، انگلینڈ، یو کے واسطے وہی کپڑا چلنا نے۔ جی۔ اس تو علاوہ جڑا گریس نا کپڑا ہونا نا، اس میں پتلا بھی آنا، موٹا بھی آنا۔ وہ سدا بہار کپڑا آ، واش اینڈ ویئر ٹائپ ہونا، اس نی گارنٹی ہونی مکمل رنگ، بورا، ہر چیز نی۔ زیادہ اساں کول وہی چلنا، گریس نی ورائٹی چلنی۔ انہاں نی پرائس کتھوں شروع ہونی ہے، کتھا تک جائے گی؟ اس سارا چنگا جڑا سوٹ ہے نا، وہ 4000 تو سٹارٹ ہونا نے اساں کول، تقریباً 12000 تک اساں کول سوٹ اویلیبل نے۔ تو باقی دوئے؟ بقایا جڑے اٹالین نے نا امپورٹڈ، وہ بھی تقریباً 4000 تو سٹارٹ ہونا، 6، 7 ہزار تک جانا نے۔ سو اتھا اچھو جی، شاپ پر وزٹ کرو، انہاں نی جو دکان ہے نا، او بیسمنٹ وچ ہے، کاظمی پلازہ۔ انشاءاللہ اتھا جے ریٹ ہوسن نا، او مناسب ہوسن۔ نیچے بازار سو اساں چڑھی تے سیڑھیاں اپر آئے آں شاپا وچ خان صاحب ہوراں کول۔ پچھلیاں دیہاڑیاں اساں آئے ساں، فونا نا کم کرایا سی۔ جدوں اساں او کم کرایا نا، ساڑا فون گرمی کرنا اے۔ اس نے اپر جے اساں کپڑے لوائے ہوئے نا، اے کوئی زیادہ گرم لائے ہوئے۔ ابھی کوئی مسئلہ تو نہیں بنا؟ مسئلہ شسئلہ تاں کوئی کرنا اے، مسئلہ ہن ایہہ اے، کپڑے جیہڑے اساں اسی لوائے نا، انہاں نی وجہ سے مالک گرمی زیادہ کرنا اے۔ کوئی گل نہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جب آئے گا، اس کے لیے نئے لے کے آئے گا۔ او اگلے سال مالی یا نہیں، پنجاں سالاں بعد۔ پرسوں کی بات ہے۔ اور آئے گا؟ ہاں، اور آئے گا، اسی ماڈل کا، سارا اسی ماڈل کا ہے۔ جو نئے ماڈل آ رہے ہیں نا، ان کا سارے چیزیں آئے گا۔ اب ٹھنڈے والے کپڑے آئیں گے؟ ہاں، ٹھنڈا کپڑے کا۔ ابھی تو گرمی ہے، گرمیوں میں تو پھر یہ جو آپ نے دیا نا، یہ سردیوں والا دیا ہے کپڑا۔ ہاں جی، ابھی بارش ہو گیا، انشاءاللہ موسم بھی بڑا پیارا ہو گیا، ڈڈیال بھی بڑا پیارا ہو گیا۔ اور نیکسٹ ٹائم جب آئے گا نا انشاءاللہ، اس کے لیے اس کا سردیوں والا۔ گرمیوں والا بندوبست کرنا ہے۔ نہیں، نہیں، سردیوں والا کرنا ہے۔ سردیوں والا تو کر دیا نا پہلے ہی۔ یہ بھی ٹھنڈا ہو رہا ہے، گرم ہو رہا ہے؟ یہ گرم ہو رہا ہے۔ ہاں، ابھی اس کے لیے ٹھنڈا کرنا پڑے گا۔ ٹھنڈا والا کا موسم بنانا ہے اس کے لیے۔ انشاءاللہ۔ ابھی موسم بھی پیارا ہو گیا، ڈڈیال بھی پیارا ہو گیا، آپ بھی پیارا ہے۔ ڈڈیال شہرے وچوں ساڑی ہن واپسی ہوئی رہی ہے گھراں نی طرف۔ تے اساں باہر نکلتے ہیں نا، تو اس ویلے پئی گیاں شاماں۔ ہن نہیرا ہونا جانا جے ایسا ایسا، تے پر شام نے ٹائم وی ڈڈیال شہرے وچ رش کافی زیادہ ہے اور پیاریاں رونقاں لگیاں ہوئیاں ڈڈیال شہر نی۔ میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ اس وجہ سے ڈڈیال شہرے کی منی برمنگھم نہیں آخیا جانا۔ اور یہ جو پیاریاں پیاریاں خوبصورت رونقاں نی وجہ سے اسی کی منی برمنگھم آخیا جانا ہے جی۔ اے تاں سب بجھیا ہوسی کہ فلانے بندے نواں کاروبار شروع کیتا ہے۔ اے سب گھٹ ہی بجھیا ہوسی کہ فلانے بندے پرانا کاروبار شروع کیتا ہے جی۔ ڈاکٹر صاحب، کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ مبارک ہوئے، تساں اپنا پرانا کاروبار شروع کیتا ہے، پکوڑیاں تے سموسیاں والا۔ گرمیاں چ تے وجہ میں گرمیاں چ پکوڑے سموسے لانا ہی نہیں آں۔ اب موسم تبدیل ہوئی گیا نا، ہن سمجھو کہ پکوڑے سموسے آئی گئے میدان چ۔ تاں موسم مڑی تے فیر اوہا آئی گیا تاں فیر؟ ہن نہیں نا آنا نا، ہن دوے چوتھے دن بارش ہوئی جانی ہے۔ دوے چوتھے دن بارش ہویا کرسی، تے ظاہر اے عوام پکوڑے کھایا کرسی، کیونکہ بارشیں دل کرنا پکوڑے کھایا جی۔ کہ کہ ورائٹی لائی نا؟ سموسے، پکوڑے۔ چاچا ساڑھا نال لائی اے ورائٹی، عوام نی خدمت کری رہیا، تے کہ رسپانس جائی رہیا؟ عوام کنی رہی اے یا جا ٹھنڈا ہی ہے؟ نہیں ہے، ٹھنڈا ہی ہے لیکن ٹھیک ہے۔ چاچا ساڑھے نا پار رولا پیا، کیا وجہ اے؟ جا پکوڑے کونے کھوالے؟ کہ کھائی رہے؟ پیکج لانے؟ چاچا ساڑھا بہوں بولی رہیا۔ میں چاچے ہوراں پچھیا سی، میں چاچے ہوراں کی دیو نا اک دو پکوڑے جا پیکج لانے ہونے۔ پیکج انہاں لایا ہونا، انہاں۔ اساں پیکج لاؤ یار، تساں پیکج لاؤ یار۔ پیکج لائی لائی نا تے پیٹ ماڑا خراب ہوئی گیا، روز پیکج لگنا ساڑا۔ اس نا مطلب ہے پکوڑے سوئی بند کرائے سن۔ تساں لیٹ ہوئی گئے، نہیں تاں اساں پہلے بڑا جشن ہویا اتھے۔ تاں بندہ سدی کننا نا۔ تساں آئے ادھروں ہو تے سداں کا فکر نہ۔ میں اسا گیا سو، اس ویلے سو اتھا آئی کون سو۔ تے چاچا ہونے جیہڑے ہسن، وی مالے ستے ہوئے سن، تے میں فیر نکلی گیا گئی۔ میں اگوں اچھو تے فیر واپس اچھنے آں۔ ہور؟ دعا کری رکھو۔ کدھر تیاری ہے؟ جلے گھر والے پاسے ہن۔ اے گا جلدی جلے او۔ مچھر ہونا۔ مچھر ہونا؟ ہاں یار۔ پرفیوم سو کول رکھیا ہونا سی 10 روپیاں والا۔ ختم کری جانے نا، ماری سٹور نے لبھنا ہی کوئی۔ مہنگا کری جانے۔ انہاں پتہ سی چاچا ہن لانا تے مہنگا کرو۔ 10 روپے پڑی روز لانا، انہاں آخیا بند کرو۔